सुन बोला। हाँ, जानवर मन कहिस ला नहीं जाने तइसे मारवा, काबर छेकत हो कहाथे? अरे भाई, मार चारों मुड़ा ल मोल घेर ले हो, अउ काबर छेकत हो मला वो? का गलती करे हों? काबर छेकबो नहीं, काबर ते हा घर ला आगी लगा के ते भागे होबे कथों। अरे जइसने केहू तइसने करेंव, मैं तुम्हाला का बताऊं, गांव के दू चार झन सियान मन ला लाओ, तब मैं बताऊं अउ समझाऊं। अरे हाँ, हाँ, सियान मन ला लाबो, काबर अरे हाँ, लाबो, लाबो, लाबो। अरे हमर लाबो, तभे नियाव होई। अरे हमर कहीं गलती नहीं है जी, गलती तुम्हरे, नहीं तुम सियान ला बलाव अउ फैसला ल कराव। तुम्हारे का बेटी आए गा? बेटी घलो आए गा? इहीच हरे बाबू, इहीच हरे। इहीच हरे बेटी? इहीच हरे बेटी। ए दैया, ले, दे, देखे? ले सियान मन ला बलाथन बेटी, उही मन नियाव ल करही। बला सियान मन ला। जा बेटा, बला वो मन ला। तोर बेटी बड़ा आगे आगे। अउ दूसरा के बेटी होती तब? ए पटेल! कोने जी? कोने गा? अरे यार सही ते हाँक पार का निकाल तो भला। अरे हाव गा। अभी ना आबे, अइसे कबे तब आबर भाई। हाँ, आ तो, आ तो। ले ठीक हे भैया। हाँ, वाह। अउ सरपंच एक दू झन ला ले, एक झन मत आबे। सरपंच हा। ओकर साथ में पंच ला घलो ला लेबे। हाँ ले ठीक है, ठीक है। काबर बला हो गा? हाँ, दुख ला बताबो तभेच जानहू जी। ए पटेल भैया, काए? ए मन तो हमर पूरा बिरादरी सकलाय है, का बात है, का नहीं भई? ले तो पहली बता, तोर का रहा, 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 रहा। हेलो। तोला कैसन लकर धकर हो गए? आय? तोला कैसन लकर धकर अरे, हमला दुख है का, तो हम जानबो जी? अरे, तो हम लगते काबर बला हता? तोर दुख ला तीं ही हटर रहते। बला ले, हमार मन के बेइज्जती कर सकते हैं। बात ला पहिली सुन तो गा। का बात हे, का हे, कइसन हे, हमन जानबो, तब कहीं निर्णय में जाबो गा। हम हा हमर दुख ला बताबो सियान, त तुमन हा जानहू कहत हे, तुमन हा कइसन टाइप के नियाव ल करत होहू कहत हों, आय? अरे ता, वोला तो हमन एक-एक करके जानना चाहत हन कि का होई, ए दाई, सुनत रह बात ला। हाँ। एक-एक करके पूछबो सियान, पूछबो। बइठ, बइठ ये बेटी, बइठ, बइठ, बइठ वो, बइठ। बइठ दाई, बइठ। बइठ, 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 बइठ बेटी, बइठ, बइठ वो, बइठ। आँखी ये फुटाओ दाई। बेटी। का आए गा? ते ये डाहन आ। आई? ता पारी पारी पूछबो ता जानबो। ले पूछो, पूछो, तुमन तो गाँव के सियान हो, ले पूछो। हाँ, सियान आदमी अलग से अलग बैठथे। ए पटेल भैया, हो गा? सबसे पहली ते मन भटरी, काबर लहत हे, भटरी ल पहली पूछथन। भटरी? आओ। काय बाबा हो? ते हा का गलती कर दे ता, तुम्हाल कुदा कुदा ठोकत हे ए मन। अरे मोर हिसाब से त मैं कहीं गलती नहीं करे हों गा। हाँ। अरे मैं बने रस्ता म जात रहेंव, तीनों झन मार रस्ता छेंक ली। हाँ। अब मोला धर डारिन किटकिट ले। अच्छा। अब अपन अपन ले मारे ल धरत हे। तोर बात अतकिच हे। आय, सुनो न मोर बात। आय, ये हा झूठ बोलत हे, सियान झूठ बोलत हे। रहा, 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 चुपे रहा, चुपे रहा। का बताइयो पंचाला मैं, महाराज हा? मैं हा केहेंव गा, अरे तुमन अपन पर मारत हो, मोर गलती का हे तेला तुही मन जाना चाहे मैं जानत हों। हाँ। वो चार झन ला बलाव जचवानर भई, गलती का करे? बने कहे महाराज ते, बने कहे। वोला थाना वाला भेजो महाराज, महाराज ला। देखो, तुम्हर फैसला तुमन कर डरहू, त हमन जावत हंव। नहीं, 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 नहीं। अरे, तो हमन तो पूछत हन, ते काबर बीच में भांजी मारत हस? ए पटेल भैया, हो गा? ए दाई ल पूछ। हाँ, तोरे घटना पहिली के का दाई, ये दाई बा? काय, काय? का होइस, का कैसन नहीं होइस, ते अब ते बता, चल तोर आई हमला का पूछथो? ए भटरी ल पूछो ना का करे तेला। अरे नहीं, वो भटरी बताबेच करी, लेकिन तोर सन का घटना घटे तेला बता न दाई। ए भटरी ला काबर मारत हस ते हा? आई हम काबर मारत हन, हमर घर ला आगी लगा दी, तेकर सेती मारत हन। सीधा सीधा हम बतात हन। तोर बात अतकिच हे दाई। अतकिच हे वो, आगू कहीं बोलना है का? कहीं बोले कहू तो पहली भटरी ला बोलन दे, का बोलत तेल, तहन बोल लेबो ना। ए सियान ही ना आटी ही ना सन हवे गा। अच्छा ले महाराज ल पूछथन का? पूछ भैया पूछ। कैसन बात है महाराज, का बात है? देखो गा, मैं तो भटरी जात हरों। हाँ। ए गाँव ओ गाँव जाथों, एक दुआरी ओ दुआरी जाथों, मांगथों अउ खाथों। हाँ, हाँ। तभे मोर जीवन चलथे। हाँ। अब मैं इंकर घर दुआरी खुला री दरवाजा हा। अच्छा। गेहेंव, राम भजन तो बने करिस हे। हाँ। तब पूछिस हे, "कते डहन ले आत हो महाराज?" फिर जो झूठ बोलाथे। बैठ ना दाई, मोर जी खिसी है ना, तीन चार घोट आज मारहूं बता देतों, रोगहा नहीं तो। ए दाई, बैठ वो। हमर ओतिक बड़ बिल्डिंग ला, घर ला जला दी त हमर जी कैसे लगत होई? वो हमू मन जानाथन, वो ठीक हे ना, लेकिन बात सवाल तो होन ना, तभे ठंडा परही। कइसे का? ये दाई ह तो भाई के टुंग ले उड़ जाथे, काला गोठियाबे। तहाने डोकरी हे। हाँ। मोला कथे, हाँ। कते डहन ले आथो? त मैं बताएंव जेती ले आथों तेती ला। का नहीं, तुम्हार गांव कौन गांव हे? हनुमान जन्म तेला बताओ कथे। अच्छा। अई त हम बने पूछेन कौन गांव के? ए डोकरी, ते नियाव करवा, अपनी तो ढकेल दूहूं दारी में, बता देथों। ले बाबा हो, तुही मन नियाव करो, तुही मन सुनो। त मैं केहेंव लंका रथों। अच्छा, लंका रथन अइसे कहिके? हाँ भाई, लंका रथों केहेंव मैं ह। त का कथे, अई लंका रथो, त लंका में तो हा आगी लगा रिस कथे रावण के घर ला, तुमन जानत हव कथे। अरे, उसने किस? हाँ, वो किस भाई। ये सियान ना? हाँ, त मैं केहेंव, हाँ, मैं सबो ल जानथों, काबर मैं लंका में रथों, जरा देखे हों, भूंजा देखे हों, सबो ल देखे हों। हाँ। त का कथे, हाँ, ई हम हा जिनगी में रामायण में सुने रहेन लंका ला। हाँ, हाँ। हैं? हाँ। पर आज ते सउंहत आदमी आते, मोला जला के देखाते का कथे? त मैं बात ला अरथार भाई। हाँ, हाँ। कस वो, तो जला के देखाहूं कथस, ते कहे ले सुना दूं त नी बनही सियान? त का कथे, नहीं, ए डहन सुनहूं, ओ डहन निकल जाही। का मतलब? हाँ। ते कहे ले जला के देखाते कथे, आँखी में किस। अइसने किस? त मैं काकर घर ला जला देतेंव? मैं केहेंव, हाँ, डोकरीच के घर तो दिखत हे। हाँ। माचिस धरेंव, ओकर घर ला जला देंव। ओ बात में तेकर कोई गलती नहीं हे। भाई, अब वो किस तेकर मान से ये करिस। स्पष्ट सवाल हे, जइसन सवाल तइसन जवाब। अब वो सियान दाई ला पूछ ना, का कथे? ए दाई। ए लौठी ल धर ले ना। नहीं, ओ माता राम। ए माता राम। काय? ए बतात हे महाराज त अइसने बात हरे नहीं? अइया, उसने बात हरे, लेकिन हम का जानन हमरे घर दुआर ला लेस दिही कहिके। नहीं त काकर घर ला जलाय ल जातिस ओ हा? बता भला। अइसन सौं, कइसन सौं, कइसे जलाई तेल देखबो, कइसे जलाई तेल देखबो। देख डरे दे। अब ले देखे। वइसने जरिस लंका। देखे नहीं दाई? देख डरेन बाबा हो। हाँ। त अउ कहीं बिचारे ओकर से बदला बदला लेबे? अब काला लेबोन बाबा हो, तुमन तो गांव के सियान हो। हाँ, ई बात ला थोड़ा समझना हे। अब लेसा गे ते थोरी ना वो आ जाही। हाँ भाई, अब वो जोन हो गे, तेन हो गे। अब खैर, एकर डाहन के बात तो एक ठन मा मिल गे। मिल गे, मिल गे। अबे नोनी ल पूछ। नहीं, ये बाबू ल पूछथन। अले बाबू ला पूछ ले। कस गा बाबू। काय? अब तोर संग का घटना घटिस तेला एकदम विस्तार से बताए के प्रयास करबे। ए महाराज ला घलो पूछते हो? बताही, बताही। बताही ना, ते बाबू बता। अरे हमर जी कतिक बा लागत होही जी, हम जान। ए बाबू रे, ते तनिया के गोठियाबे ना, त तोर आवाज आज तहूँ ल कटवा दूहूँ, बता। नहीं बाबा हो, नहीं, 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 नहीं। अले, थोड़ा सुन से बता, का होइस तोर संग, कइसन होइस? काली जुवार खैर बना के रिहिस मातर। हाँ। अब अवैया जवैया के भीड़ चलत रिहिस हे। हाँ, वो तो भीड़ रहिबे करही। लगाथों मैं पान दुकान। अच्छा, पान दुकान। पान दुकान वाला हो गा। बोहनी बट्टा नहीं होइस ओतका जान। हाँ। मैं कथों, बोहनी बट्टा नहीं हो महाराज, केते डहन ले आथव, केते डहन जाथव, पैसा ल देव अउ पान ला खाव। बने कहे, बने कहे। हाँ यार। हाँ, हाँ, बने कहे। वो पैसा नहीं धरे हों कथे। त फोकट में थोड़े देतेंव भाई, पैसा नहीं धरे देते। हाँ, बढ़िया बात कहे यार। हैं? हाँ, हाँ, हाँ। का गलती करे हों? हाँ। पेट के सवाल हे। पेट के सवाल हे। हाँ। वो देबे नहीं करे। हाँ। त मैं अतका त कह पारेंव, अगर तोला मुंह रचाना हे, हाँ। त पान खवैया कोई आवत जावत होही, तेखर मुंह चूम देबे केहेंव। बड़ा विचित्र बात घलो कह दिस का। अच्छा अक्कल बताय हस, अच्छा अक्कल। बने त बताय हस। दिमाग बताय हों त मोरे बेटी मिलिस सही हो चूमे बर जी। हाँ? अउ सौभाग्य से एकरे बेटी हे कर। त तोरे बेटी हे, तोरे बेटी के मुंह लाल दिखिस होही जी, ओकरे सेती चूमिस होही जी। ते कहे रहे, जेकर मुंह दिखही लाल, तेला जाके चूम दे। अब वो डहा ले तोर बेटी च आत रिहिस होही, ओकरे मुंह लाल रिहिस होही, चूम दिस। चूम दिस। ओमे का बात हे? अउ दूसरा के बेटी ल चूमतिस त? अउ अक्कल बतइया? ती हा। हाँ? अब सपड़ गे सौभाग्यवश तोरे बेटी हा। अब गलती काकर हे तेला बता। हाँ, गलती मोरे हे पटेल भैया हो। मोरे गलती हे। अइसने भूल से कोई ला अक्कल मत देबे। आज के बाद नहीं देंव, कान पकड़थों। हाँ। कस वो नोनी, तोर दादा गलती हरे, तोला कहाथों। खड़ा हो। ए नोनी। का होगे गा? का नाम हे तोर वो? मोर नाम? हाँ? मोर नाम चंदा हे गा। तभे दिखत हे चंदा सन वो। चकचिक चकचिक करत हस का? त ए महाराज के कोई गलती नहीं हे। अब ए ह अक्कल बता हे महाराज। गलती कैसे नहीं हे? हमला कैसे चूम दिस ओ हा? त तोरे दादा किहिस हे। हट! ते मत करा, हम तो कहाथन। हमला पारा भर के चिढ़ात हे, वा चूम दिस, भटरी चूम दिस कहिके। ए नोनी, का हो गे? ए बिचित्र हमर मन कर सवाल करथस वो। कैसे चूम दिस कहथस? अउ दुबारा करके देखवान का हो? नहीं दादा। हाँ, तब चुप जा, बैठ। बैठ जा। देख ना, हमला चूम दिस, हमला चूम दिस कहिके गाड़ा गोहार पाराथस वो। अपन बेइज्जती ल अपने करत हे का? हाँ? ए नोनी, अई तोर, काय? तोर सन का घटना घटे हे तो ले, एकदम। मोला का पूछत? पूछ ला, ए, पूछ, चल पूछ। ए नोनी, शांत, शांत, शांत। अई का शांत, का शांत होबो? त आ, देखाथस, शांत शांत काथस। आहा दे, शांत के चक्कर में सुन पूरा ना बात नोनी। हो जाए। वो दिखाथे का? अब हम कहाथन हो सकथे देवारी बुता करत रहिस होही, हम का जानन? हाँ, इहाँ माता रमन आ गे, देवारी एकर बर आयच नहीं हे, ले देखे हो? गाँव सियान ला घलोक रंग रंग के गोठ सूझत हे। अच्छा महाराज, तोला पूछ कथे। ले बता अब तिही। मैं ही बतात हों। मैं हाल इकर घर ले गेंव, सियान घर ले, ए हा मिलिस। इकर घर ले जात रहेंव, भूख प्यास तो लगत रहे गा। हाँ। हैं? ना तो पानी वानी नहीं मिलत रहा, मैं कहत हों, ए दे लइका, डाला में का धर के आत हे, पानी होही त मैं मांग लेता हूँ, पी लेता हूँ कहिके। वाह वाह वाह, ले देख, फिर झूठ बोलात हे, देख ले। बइठ ना नोनी, बइठ के गोठिया ना वो। तब मैं पूछेंव गा, कहाँ आथस, कहाँ जाथस नोनी कहिके। त कथे मैं दही बेचे ल जात हों। ऐसे कथे, मैं केहों बनेच के बात हे वो। हैं? पेट बिकाली बर दुनिया बने करथे। मैं केहों बड़ा भागमानी अस वो। हैं? तें मतलब गांव गांव जाके आज दही ल बेचत हस। हैं? कतिक भाग्य, दूसरा मन के तें सेवा करत हस। वैसने किशन कन्हैया मन रिहिस हे, उकर परिवार कतिक अभी चलत हे चर्चा ह। अइसे कहिके, त तें ओमन ला जानथस गा, अइसे कथे। मैं केहों, "हव, काबर नहीं जानबो, जानत घलो हन," कहिके। "त ते कहाँ रथस गा?" ऐसे किहिस। मैं केहों, "हाँ, बिंदाबन रथों।" अब जिहाँ रहूँ, तिहाँ नहीं बताहूँ जी। बने कहे महाराज। हैं? बिंदाबन रथों, अइसे केहेंव। त ए ह पाछू लग गे, "अई बिंदाबन रथस, त कृष्ण भगवान कैसे मटका ल फोड़िस? त कैसे ओकर ऊपर दही चुचवाइस? त ओला मैं देखे रहितेंव।" मैं केहेंव, "देख ओ नोनी।" रहा, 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 रहा। अतकी दूर तक रुक। खड़ा हो नोनी। उही कर खड़ा हो, एल ढकेल पे रहा ना। वो कहाथे महाराज हा, ते कहाँ तक ठीक हे, तेला बता। अई कहाँ तक ठीक रही वो? एक्को ठीक नहीं हे दाई। ए, मैं पूछों ले, पूछथों तुम्हला सियान। हाँ, हाँ। बता, बता, बता। कोई इहाँ आथे जाथे त ले का कहथे, "कहाँ रथस?" कहिके घलोक नहीं पूछ सकी सियान। पूछथे, पूछथे, पूछथे। त मैं कुछ नहीं कहे सियान, ये पूछे हों, "ते कहाँ रथस महाराज?" त कहथे, "वहाँ वृंदावन रथों," कहथे मैं। त मैं केहों, वृंदावन रथस महाराज? त ते किसन कन्हैया ल जानत होबे का, अइसे केहों। त जानथों कहथे। त मैं केहों, ओमन दही वही ल कैसे खाए महाराज कहिके। त एक हाथ हे, ऐसे कूदे, हाथ ऐसे कूदे, ऐसे कूदे, ऐसे कूदे। त मैं केहों, वैसने कूदे महाराज। त ते दुनिया भर के ल मत बता महाराज, दही वही ल घलो ओमन खाए त चोराए त कैसे ढंग से चोराए हे कहिके। त मार आहा दे, आहा दे, आहा दे। ऐसने भटरी महाराज बताइस हे। त मैं केहों, ओला मत बता महाराज, त दही कैसे ओमन ह चोराइस होही, तेल बता कहिके। मैं दही बेचत हों, मोर दही एको दिन चोरी नहीं होहे, लेकिन मोला लगथे आज चोरी हो जही का, अइसे कहिके। त मोला कैसे किहिस, ले ओ डाला देख, मैं तोल देखात हों वृंदावन लगा दे। अउ मैं ह देखात हों दाई वृंदावन ला देखाही कहिके। त कहाँ वृंदावन, वृंदावन के सैर ला तहाँ पूरा करा दे ले देखे सियान। सफो गलती तोर हे नोनी। कैसे? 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 सुन पहली बात ला। तोला दही चोराथे तेल देखना रिहिस हे, त वो काकर घर दही चोराय ल जातिस। त का हमरे गा दिखिस होही? त तिही पूछे ना। अई त हम ही पूछेन त का हमरे घर ला उजार करही? त काकर घर चोराय ल जाही नोनी, बता तो। अई त का, दुकान में चल देतिस। हाँ, तें सवाल करबे, ए दुकान में जाही। वाह वो अक्कल वाले, त चितकबरा नहीं होबे, त का होबे? एकर भुगतना ल दिही तब मानहूँ मैं तो। कौन, महाराज हा? महाराज हा दिही। हाँ, महाराज हा दिही भुगतना ला। त दिखत नहीं हे, आधा काली, आधा शंकर पार्वती हो गे ते। अउ तुमन मोल 3 दिन हो गे पेट के रख दे, मोर पेट रोज नहीं जला तब। ए, एक तो रुक ते तो। गांव देहात में मांगे बर आथस, अउ ते हमरे गांव देहात में मार मुंहजोरी कराथस, तो फबथे महाराज। अरे मैं का मुंहजोरी करे हों जी? गलती तोर नहीं हे महाराज, गलती सब इकरे हवे। ए मन चार झन ला बला हे, अब ए मन हा हम बता देन स्पष्ट, गलती इकरे हवे, ते एकदम बाइज्जत बरी हस महाराज। हाँ, लेकिन आज के बाद कोई जगह जाबे, त कोई ला समझा के बताबे, काकरो नुकसान मत करबे महाराज। नहीं गा, कोनो महाराज भटरी मन काकरो नुकसान करना नहीं चाहे गा। अब ए पूछइया मन अजीब टाइप के सवाल करथे जी, त कइसे कर डारबे? अब ओमन ह अज्ञान हवे त हवे, त तहूं हर ओकर कर कहि दे मैं लंका रथों, एकर कर कहि दे मैं वृंदावन रथों। गलती इकर घलो हे महाराज। त मैं लंका रथों त लंका कहे हों जी। त अभी पिनकापार रथों कहि घलो के। छोटे रहेंव त लंका में रहत रहेंव, ओकर बाद बड़े बाढ़ेंव त मैं वृंदावन में आ गेंव। सबो बात मान महाराज, बनेच कहत हव। त काबर ते घुमइया फिरइया त जहाँ पाहूँ तहाँ जाहूँ जी। अब इहाँ हों, खैरबना रथों कहि दों, मोला का हे। रहा महाराज, ओमन तो अज्ञानी हे, लेकिन ते ह ज्ञानी हस। त के घाँव समझाओं एला, सुनबे ओ कहाँ? सुनतिस त सुना देतेंव, नहीं मैं आँखी में देखहूं, त देख। त आदमी जिद कहीं का त नहीं करबे रहे जी। पटेल भैया, बता ना। अब ए मन हमारे में तैयार नहीं हे। अब इही मन बताही कैसे करही तेला। कैसे करहू हो नोनी? काला बताबो सियान, अब महाराज के हिसाब से ओकरेच बात सही हे। मतलब कैसे बाबू? संतुष्टि नहीं हे नियाव में। मान लो महाराज ला नानमुन अइसे कत्था चूना रचा के दे देते, त तोर का भारी नुकसान हो जातिस गा? गलती मोरो हो गे गा पटेल भैया, मोरो गलती हो गे गा। ते कभी भी कोई ला अइसन अक्कल मत बताबे भूल से। हाँ, हाँ, नहीं बतावों आज के बाद। आज भोगत हव त अइसने घेरी बेरी भोगहू, दे। हम नहीं भोगों, गलती हो गे गा, क्षमा करहू। ले अपन अपन घर दुआर जाव। ए महाराज, का हे? अज्ञानी आदमी मन ला ज्ञान के बात ही बताए कर बताए करबे महाराज। ठीक हे। अरे दादा, मैं वास्तव में ज्ञान के बात बताता हूँ गा। पहली शुरू करते मैं जला के देखाऊं का कहता, त मोर गलती होतिस। एती त आवो अपने नोनी, कैसे कर डारबे? ए दाई, ए जात के महाराज हे। चल पाँव पर। पाँव ए बा पकड़ के नोनी। माफी मांग। चल, चल। परवा हे मोला रोगहा भड़वा के हे। मन माड़े घलो। गुचकेले घलो के का? अई पाँव परत हों भटरी महाराज। खुश रह बेटी। ले भूल चूक ला माफी देबे महाराज। ले महूं पाँव परत भटरी महाराज। हाँ, पर ना बेटा। महूं ला माफी देबे भटरी महाराज। ले अपन अपन घर दुआर जावव, अइसन गलती मत करो। जय जोहार संगवारी हो, अगर आप मन ला हमर वीडियो पसंद आइस होही, त वीडियो ला लाइक करो और चैनल ला सब्सक्राइब जरूर करो। और हाँ, बेल आइकन ला जरूर दबाहू, ताकि हमर नवा अवइया वीडियो आप मन ला सबले पहली मिले। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।